Kesah ke utan ngengunut ruso, ruso dibakto teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang Cek Bicek, napi kabar? Panggil lagi sami kulo, Cek Ya. Apo kabar Mang Cek Bicek? Ketemu lagi dengan aku, Cek Ya. Kali niki kito malar belajar kelap genti, ya. Kali ini kito masih belajar tentang kato genti. Kalau kemarin niku kito belajar kelap genti wong, ya. Kemarin kito belajar kelap genti wong, mak niki dinten. Hari ini kito ayun belajar tentang kelap genti penunjuk. Nah, ya, hari ini kito nak belajar kelap genti penunjuk. Napi saos, Mang Cek Bicek, apo bae, Mang Cek Bicek, kelap genti penunjuk? Ya. Kelap genti penunjuk niku wenten duo, wenten kalih. Yang pertamo niki, yang kalih niku. Ya. Niki retinyo ini. Niku retinyo itu. Dedenyo niko, nggih. Imut, kalu niko kamu, kalu niku itu. Ulang, nggih. Niko kamu, Anda, niku itu. Bicek-bicek, kito sung contoh, nggih, kito njuk contoh. Mak pundi ngunoke kelap genti penunjuk niki sami niku. Jadi kito nak njuk contoh dulu mak mano caro ngunoke kato ganti penunjuk ini dengan itu. Niki pena. Tetep pena, nggih. Niki, nih. Niki klepe. Ha. Klepe, Mang Cek Bicek. Malar imut, kan? Nggih. Panggonannyo gedano, tempatnyo gedano. Tempatnyo gedano niki klepe. Niki klepe. Niki pena. Niki gelok. Nah, gelok. Niki gelok. Niki klepe. Niki pena. Nah, niku retinyo niki. Ini klepe, niki klepe. Ulang, ulang. Ulang besami-sami, Mang Cek Bicek yang di rompok. Ulang besamo-samo, Mang Cek Bicek yang di rumah. Niki klepe. Ini klepe. Niki pena. Ini pena. Niki gelok. Ini gelok. Nah, dadesnyo niki itu yang yen parak dengan kito, nggih. Yen tebe, yen jauh, kalu jauh kito ngunoke niku. Niku, ya. Niku, contoh saos. Niku gelok, seandainyo gelok niki di tebe dari kito. Kalu gelok ini jauh dari kito. Niku gelok. Niku niko. Nah, nggih. Itu kamu. Niki, eh, niku niko. Itu kamu. Niki kulo. Ini kulo. Ini saya. Niku niko. Itu kamu. Niku rompok sekolah, rumah sekolah. Niku masjid, itu masjid, ya. Niku Cek Bagus, itu Cek Bagus. Dan lain, liannyo, ya. Liannyo malar katah, Mang Cek Bicek, majeng di kito pake, kito damelke, nggih, kito gunoke. Kelap niki sami niku. Niki ini, niku itu. Niki kulo, niku niko. Niki kulo, ini saya, niku niko, itu kamu. Nggih, itu dumin dari kulo. Terimo kasih perhatiannyo. Mungkin kito panggil lagi bersami kulo, Cek Ya. Salam budayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, cengkila katah wong nano nyangko. Nanolah sungkan belajar bebaso, kulo yen ayun ngajari niko.